Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Пыласькон интыос дась ӧвӧл на, соосты 1-тӥ инвожое гинэ усьтозы, нош тымет дурын шутэтскисьёс вань ини. Школаосты эскером, кызьы ужа охрана, тревожно нимаськись кнопка, видеосӧзнэт. Лудорвай музейын бесерман усадьба кылдыто. Люкетэн-люкетэн шаермылэн уйпалысьтыз вашкала коркаосты, кеносъёсты вайизы. «Айкай» театрысь артистъёс кузь сюрес вылэ потыны дасясько, соос Ставрополь улосын ортчоно фестивале пыриськозы. Анай-атайёсты сакгес кариськыны куро. Усьтылэм укноос пичи нылпиос понна кышкытлык кылдыто. Уката но та нуналъёсты куазь эсэплэсь пӧсь возиськоз. Кун пуш ужъёсъя элькун министерствоын миым луэм шудтэм учыръёс сярысь тодэ вайытӥзы. Озьы, кылем арын укноосысь укмыс нылпиос усьыса вӧсь луизы. Вераны кулэ, пиналъёс анай-атайёссы вӧзын дыръя но ендуро янакъёсы кесьырскылыны. Полициын ужасьёс пӧсь куазен но укноосты быдэсак усьтыны уг дэмлало, соосты толалтонэ гинэ пуктоно. Озьы ик умой луоз укноосы нимысьтыз ворсэтъёс тупатыны. Пыласькон вакыт ӧз кутскы на, нош спасательёс Ижкар пляжысь егитъёслы юрттэт сётыны луизы ини. 13 аресъем быдэ вуымтэос курытсэ юыса шунды шорын уродмизы, одӥгез эмъяськонние вуттэмын. Туннэ пыласькон интыос дась ӧвӧл на, муниципалитетъёс соосты 1-тӥ инвожое усьтыны дасялозы. Выбор места безопасного. Это очистка дна, так называемое водолазное обследование дна. Также санитарная обработка данных участков. Это берутся пробы воды с санэпидемстанции, это проба песка на пляже. Всё это должно соответствовать санитарным требованиям. Пыласькон вакыт Ижкарысь пляжез спасательёс уй но нунал эскерыса возё. Гужем камераос пуктылозы. Татын соос ньыль луо. Ӝоген камераос юнматозы но эскерисьёслы пост интыялозы Воложкае. Гужем отын нуналскын 100-лэсь трос адямиос шутэтско. Ватсалом на, кылем арын элькунамы 27 адями выйиз, пӧлысьтызы одӥгез нылпи. Туннэ элькунысьтымы вань школаослэсь кышкыттэмлыко луэмзэс эскерыны кутскизы. Сыӵе косонэз вал Элькун тӧролэн Александр Бречаловлэн Татарстанын луэм шимес учыр бере. Эркрадэз утисьёс дышетсконниосысь охранаез, тревожно нимаськись кнопкалэсь ужамзэ, видео пыр эскерись сӧзнэтэз чаклало. Ижкарысь 25-тӥ лицейын ваньмыз со вань, но пырисьёсты металлоискателен эскеро на. Соин мар ке лэзьымтэзэ дышетсконние пыртыны уз луы. Нош марысь мар ке, горд кнопкае зӥбем бере 5 минут ортчыса татчы Росгвардилэн отрядэз вуоз. Вераны кулэ, таӵе кнопкаос вань школаосын ӧвӧл. Со интые унояз 46-тӥ школаын сямен вахтёръёс пуко, катъя озьы лэземын. Усилить пропускной режим в учреждении. Здесь отрабатывается очень чётко. У нас на входе обязательно это дежурный вахтёр, обязательно это дежурный администратор и обязательно работает тревожная кнопка. Тревожная кнопка отработана с Росгвардией, поэтому охрану осуществляет 24 часа в сутки. Дополнительные проверки учебных учреждений идут. Вчера были проверены практически все образовательные организации города Ижевска представителями Росгвардии, сотрудниками МВД проводятся проверки, сотрудниками прокуратуры и, конечно же, управлением образования. Лымшор ёросъёс вазь вуись валэсъёсты кизёнзэс йылпумъяло. Ваньмызлэсь азьло та ужзэс вуттӥзы Камбарка но Алнаш ёросъёсысь возёсъёс. Соос бӧрсьын Вавожъёс, Можгаос но Сарапулъёс. Нош уйпал ёросъёсын ужзы али гинэ ӧраз пыриз. Кылсярысь, Вавож ёросысь тросэз хозяйствоос кизёнзэс йылпумъязы вал ни, яръёс соку гинэ бусыосы поттӥзы. Туннэ отын 44 процентэз вазь вуисьёсы муэз огемын. Нош Глазов ёросын солэсь но ӧжыт на. Бусы ужъёс туннэ быдэс элькунын азьланьтӥсько. Лымшор ёросъёс кукуруза но одӥг аръем турынъёсты кизё, картовка но бакча сиёнъёс мертто. Кез каргуртысь Больница микрорайонын сюресъёсты лэсьтыны кутскозы. Ужъёс карын улонлэсь ӟечлыксэ умоятонъя программа улсын мынозы. Соя ремонт ортчытонлы 2 миллион манетлэсь ятыр коньдон чакламын, нырысетӥ траншез вуиз ни. Сюресъёс, наверное, лэсьтэмын вал 70-х, 80-х годов. Калык трос улэ, отын вить двухэтажный, даже трёхэтажный коркаос. Придомовой территориязы кошкемын ни вал. Соя ӧрни, наверное, кутскомы ни. Срокез милям окончательный 1 сентября, но ми вообще жим возе, кутскомы ни, пока тани таӵе погода сылэ, ужъёсты лэсьтоно, подрядчик вала тоже. 13-тӥ куартолэзе, 1942-тӥ арын, 110-тӥ стрелковой бригадаысь 3000 пала солдатъёсты куинь эшелонэн фронтэ келязы. Бригада кылдытэмын вал Кизнерын. 5 толэзь ӵоже Кизнер, Грах но Бемыж черкогуртысь воргоронъёс Лака-Тыжма гурт дорысь полигонын ожмаськыны дышетскизы. Со сярысь нимысьтыз сэрег дасямын Кизнерысь шаертодонъя музейын. Мар тодӥз Светлана Добрякова, таяз возьматонамы. Парней кизнерских, граховских, бемыжских стали обучать военному делу. Потому что необученных как отправлять на фронт, так ведь? Ожесточённые бои шли. Они же не видели никогда ни ружья, вообще со стрелковым оружием не были знакомы. Вераськон мынэ 110-тӥ стрелковой бригада сярысь. Со кылдытэмын вал оборонаея калык комиссариатлэн приказэзъя Кизнер ёросысь Лака-Тыжма гуртын 1941-тӥ арын, толсуре. 3000 пала воргоронъёс ожгар удыслы дышетскизы. Туннэ озьы учкиськемын тани та туспуктэм. Дырыз пусъемын: 10-тӥ инвожо 42-тӥ ар. Татын бригадаын кивалтӥсьёс: Кий, Бормотин, Пелих, Аникеев, Бекетов. Бригадалэн штабез нош Кизнерын интыяськиз. Со юрт туннэ но сылэ туала коркаос пӧлын. Пусйыны кулэ, воргоронъёслэсь ожмаськыны дась луэмзэс эскерыны Кизнере кык пол вуылӥз Совето Союзысь маршал Климент Ворошилов. Сое учкыны быдэс ёросын улӥсьёс люкаськылӥзы. Адӟисьёс верало вылэм, кыӵе ено со адӟиськылӥз вал вылын. Со, вот, Лакаын, вот, кытын соослэн вал полигонзы, отын вань калык люкаськем учкыны солэсь лыктэмзэ, Климент Ефремовичлэсь. И собере со аслаз валыныз лыктэм та штабе. Со штабын дэмен люкаськыса, соос уже кенешиллям, вераськиллям азьланяз та 110-тӥ бригадалэн улонэз сярысь. Кыкетӥзэ оштолэзе вуылыкуз, Ворошилов бригадалэсь тямыс часъем занятизэ учкиз, пусйиз тырмымтэосты. Солдатъёс ватӥськыны уг быгато, собере лябыт пуктэмын ожмаськонлы дышетон уж. Вить толэзь куспын котькудӥз воргорон кыӵе ке ӧнер басьтӥз: стрелок, сапёр, связист. Озьы 13-тӥ куартолэзе 42-тӥ арын егит солдатъёсты куинь эшелонэн фронтэ келязы. Москваез мозмытон ожъёсы пыриськизы тросэз. Вераны кулэ, дыр, созэ: Кизнер ёросысь вал соос пушкын 90 мында адями. Мукетъёсыз вал Грах ёросысь но село Бемыжысь. Архив уж кагазъёс возьмато: пӧсьтолэзе 42-тӥ арын 110-тӥ бригада Москва котырысь гуртъёсты тушмонлэсь мозмытон нырысетӥ ожмаськонъёсы пыриське. Соку 300-лэсь ятыр солдатъёс бырыны шедё. Гудырикошконэ со мында ик. Кык толэзь куспын ивортэк ышизы 700-лэсь ятырез. Оштолэзе 43-тӥ арын бригада 97-тӥ стрелковой дивизие пыртэмын. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Тупатъяло, радъяло, экспозиция дасяло. Лудорвай музейын бесерман усадьба кылдыто. Люкетэн-люкетэн шаермылэн уйпалысьтыз вашкала коркаосты, кеносъёсты вайизы. Со уж 2017-тӥ арысен мынэ. Вуоно арняе ини азбар юртъерез сӥё-дано усьтозы. Азьланьтоз Анастасия Пушкина. Та вашкала тӥрлыкъёс али тани тазьы огазьын кылльо ай. Но матысь дыре котькудӥз аслэсьтыз интызэ шедьтоз. Узырмытоз Лудорвай музейысь бесерманъёслэсь юртъер азбарзэс. Пӧлазы луозы Юкаменск ёросысь тани та дауръем гынсапегъёс но. Фондамы вань таӵе гынсапегъёс. Сётӥз милемлы кузьмаз сое Надежда Петровна Абашева. Та гынсапегъёс пе нуллӥз, гынсапегъёсты нуллэм солэн аиз Пётр Степанович, кызьы ке но тазьы люкаса, бичаса. Лудорвай музей шаерамы улӥсь выжы калыкъёслэсь улон-вылонзэс возьматон понна кылдытэмын. Бесерманъёслэсь азбар юртъерзэс татчы пуктон сярысь музейын вазенгес малпало вал ини. Со понна ӧнерчиос экспедициосы потазы, тодосчиосын но бесерманъёсын огкылысь ужаса котыр тӥрлыкъёс бичазы. Соос дорын улыны кулэ. Соос пушкын улыны кулэ, вераськемзэс кылзӥськыны, дӥськутсэс, огшоры кызьы семьязы уло, учкыны. Сотэк соосты уд вала. Экспедициосы потамы, кык но, куинь но нуналэн гуртъёсын ужамы. Озьы вуизы Лудорвай музее бесерманъёс улон палась Балезино ёросысь Юндаысь корка, капка, кенос, нош Юкаменск ёросысь Абашевоысь гид, мунчо, егу, мастерской. Соос 19-тӥ, 20-тӥ дауръёсы пуктэмын. Бесерманъёслэсь юртъерзэс тунсыкогес карон понна берло ньыль ар ӵоже 400 пала экспонатъёсты люканы пӧрмиз. Кылсярысь, таиз мерчан сынан арбери. Нош тани таин бесерманъёс коркаязы кизэс миськылӥзы. Бесерманъёс туннэ 2000-лэсь ичи лыдъясько. Соос аспӧртэмлыко луо дӥськутэнызы, сямъёсынызы, осконъёсынызы. Чувашъёслы кельшо кадь костюмъёссы, но соос асьсэос бесерманъёс, верасько южноудмуртский диалектэн, но уло Северной Удмуртии. Кинъёс вал соос вераны али, наверно, ум быгатэ ни. Удмуртъёс-а со, кудъёсыз бигеръёс пӧлын кема улыса соослэсь культуразэс вылазы пыӵатэмын, яке со бигеръёс-а, кудъёсыз улӥзы удмуртъёс пӧлын но удмуртъёс кадьгес луизы. Бесерманъёслы сӥзем таӵе юртъер-азбар элькунамы нырысетӥез луэ. Та ужез быдэстыны элькун коньдэтысь куинь но ӝыны миллион манет уксё висъямын вал. Анастасия Пушкина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош «Айкай» театрысь артистъёс кузь сюреслы потыны дасясько. Соос Россиысь калык артисткалэн Надежда Бабкиналэн кичӧлтэмезъя ортчись «Песни России» фестивале пыриськозы. Калык лулчеберетъя ужрад 15-тӥзэ радъяське. Туэ фестиваль Ставрополь улосын ортчоз. Отын пӧртэм улосъёсысь коллективъёс быгатонлыкъёссэс возьматозы. Маин паймытоз «Айкай», тодэ Вероника Ваулина. «Айкай» театрысь артистъёс «Семык» композицизэс тодазы вайо. Туэ артистъёс Ставрополь улосын радъяськись «Песни России» фестивале пыриськозы. 10 каръёсын 10 концерт возьматозы. Надежда Бабкиналэн ансамблез сяна, мукет улосъёсысь но тодмо но дано коллективъёс пыриськозы. Соос пӧлын «Айкай» но. Эшъяськон кусыпмы Надежда Бабкинаен но солэн коллективеныз милям трос аръёс ӵоже кыстӥське ни, со милемыз умой тодэ, соин ик та ӧтён люкет возьматэ, дыр, солэсь милям коллективмылы синмаськемзэ. Эшшо но бадӟым узырлык, куке таӵе Россиысь коллективъёс шедьто огъя кусып, огъя эшъяськон мылкыд, но культуралэсь бадӟым кужымзэ возьмато учкись калык азьын. «Айкай» «Песни России» фестивале кыкетӥзэ пыриське. Берлозэ 2014-тӥ арын Приволжск федерал округын гастрольёссы ортчизы. Чебоксарын вал со. Кышномурт ми доры лыктӥз но, ми ӝӧк сьӧръёсын пукиськом ни вал концерт бере. И со шуэ: «Тӥ пе кӧтдэс ӝожен вае, но милемлы пе туннэ «Айкай» пе тужгес но кельшиз». Сыӵе отзыв вал. Туж шумпотымон милемыз ваньмызлэсь висъязы, шуом. Котькудӥз ансамбль возьматоз аслэсьтыз тужгес но яркыт номеръёссэ. Соин ик «Айкайёс» репертуарысьтызы тужгес но яркытъёссэ быръизы. Озьы ик возьматомы кам сьӧр удмуртъёслэсь вашкала кырӟанзэс, эмезе кырӟанзэс. Озьы ик бекче шудонъёсыз возьматомы. Ну, та номеръёсмы милям котьку яратымон но пӧсь кичабонъёсын пумитамон номеръёс луо. Мукет каръёсын, улосъёсын ортчись концертъёс дыръя «Айкайёс» доры котьку но удмуртъёс тау кылъёсын лыкто. Туэ но Ставрополь улосын асьме шаерамы вордӥськем удмуртъёсты одно ик пумиталом, оско артистъёс. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.